लास्सो, जम्मादान फ्याफुल्ला, जय मसीह। तिनी य्‍हाङ जतिजना चु जुम संगतिरी य्‍हाङ ज्‍योन्‍बा मुला। तिनी परमेश्‍वरला बचनग्‍याम य्‍हाङ एकदमन आशिषित तला भिबा ङाइ म्‍हन्‍बा मुला। ओच्‍छे ङा ह्राङएनोन चु बचन तयार लबान लबा धुइरी औदिन आशिष मलम याङ्बा मुला। ङाइ चु दान्‍दे इजा 1 स्‍यामुएल इजा 15 अध्यायग्‍यामसे ङाइ तिनीला बचन भबा मुला। ह्राङसे चु भ्रिसी थान्‍खम्‍ला, ओच्‍छे ह्राङला दिमरी ह्राङदा फुर्सद तमा धुइरी चु स्‍यामुएलला किताबग्‍यामसे ह्राङसे दिमरीनोन पढब लबारी खम्‍ला। चु स्‍यामुएलला किताब इजा पद 24 हेन्‍से माचा तिरो इजा 29 दोना य्‍हाङसे ङाच्‍छा पढब लगे। दान्‍दे ङादा चुरी तामाङ बाइबल मी आरे, चु पुरानो नियम दान्‍दे य्‍हाङसे अनुवाद लबा गिन मुला। तै चुरी ङाइ सिधान चुरी ङाइ दान्‍दे अनुवाद लसी ङाइ पाङ्ला। चुरी स्‍यामुएलसे सावलदा चुह्रङ् भिसी पाङ्बा मुला। सावलसे स्‍यामुएलदा पाङ्जी, ङाइ पाप लजी, ङाइ परमप्रभुसे कुल्‍बा ताम र ह्राङला कुल्‍बा ताम आङ्‌यान्‍नी। ङा म्‍हि दुगुदेन लोङ्जी, ओच्‍छे थेनी दुगुसे ङाइ पाङ्बा ताम ङ्‌यान्‍जी। ङा चु दान्‍दे पाङ्बा मुला कि ङाला पापदा दान्‍दे माफ लसी पिन्‍गो, ओच्‍छे ङादेन छ्‌याम फेप्‍खउ, ओच्‍छे ङा परमप्रभुला ङाच्‍छापट्टि ङा फ्‍या लबारी खम्‍गै। तर स्‍यामुएलसे थेदा चुह्रङ् भिसी जोहाब पिन्‍जी, ङा ह्राङदेन छ्‌याम तबारी आखम, परमप्रभु परमेश्‍वरला बचन ह्राङसे ख्‍लाबा मुला, र ओच्‍छे परमेश्‍वरसेनोन ह्राङदा चु इस्राएलला राजाला थे पदग्‍याम ह्राङदा ख्‍लाबा मुला। थे निबारी दोःजी, तर सावलसे थेला कोन्‍ना थे झो चुङ्‌जी, ओच्‍छे थे कोन्‍ना झो ढेजी। स्‍यामुएलसे थेदा पाङ्जी, तिनी परमप्रभुसे इस्राएल य्‍हुल्‍सा ह्राङला याग्‍यामसे चुह्रङ्‌लान ढेसीनम थे ह्राङला इजा छिमेकीदा पिन्‍बा मुला। जु होजा छिमेकी चा ह्राङ भन्‍दा ज्‍यबा मुला। परमप्रभु इस्राएलला परमेश्‍वरला एकदम थे घ्रेन हिन्‍ना। वा थे परमेश्‍वरसे खाइमै थे छल छाम आल। ओच्‍छे परमेश्‍वरसे ह्राङला सेम खाइमै आदो। ओच्‍छे ओह्रङ्‌लान ह्रो परमेश्‍वर ह्रङ्‌बा सेम दोबा म्‍हिएनोन आहिन। चुरी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम सावलसे परमेश्‍वरला बचन ख्‍लाबासे लमा, परमेश्‍वरला बचन आङ्‌यान्‍बासे लमा परमेश्‍वरसे पावलदा थे सिंहासनग्‍याम, इजा राज सिंहासनग्‍याम भ्‍याङ्‍बा खण्‍ड य्‍हाङसे याङ्ला चुरी। तिले भिमा चु य्‍हाङसे चु भन्‍दा ङाच्‍छाला पदरी च्‍याजी भिसम इजा सावल इजा पलिस्ती दुगुदेन इजा अमालेकी दुगुला लडाइरी लमा धुइरी परमेश्‍वरसे सावलदा तिग पाङ्जी भिमा थे अमालेकीदेन थे पलिस्ती दुगुला जम्‍मान म्‍हिगदे साइसैनोन एसे थेदेन थेन्‍ना इजा ग्‍युगदे, थेन्‍ना रागदे, थेन्‍ना मेगदे, पैसा टाङ्गा तिगिन आभउ, जम्‍मान ख्‍लागो भिसी सावलदा परमेश्‍वरसे सुङ्जी। तर लिच्‍छै थे लडाइ तमा धुइरी लडाइ ढाजी सावलसे, हैन? थे जम्‍मान पलिस्तीगदेदा अमालेकीगदेदा जम्‍मान साइजी साइजी, जम्‍मान थोरी सावलसे थे लडाइ ढाजी। तर सावलसे तिग लजी भिमा चा परमेश्‍वरसे जुन ताम हालौ भिसी सुङ्मुबा, तर थेनोन ताम चा सावलसे लजी। थेला सेनागदेदा थेसे कुल्‍जी, थेला आर्मीगदेदा कुल्‍जी, कि जम्‍मान पलिस्तीन अमालेकीगदेला जम्‍मान थे छोबा छोबा मेगदे, छोबा छोबा थे बहरगदे, छोबा छोबा ग्‍युगदे, टाङ्गागदे जम्‍मान भसी खउ भिसी थे सावलसे कुल्‍बासे लमा थेला जम्‍मान सेनागदेसे तिग लजी भिमा जम्‍मान थे सामानगदे भजी। चु सामानगदे भसी खमा धुइरी परमेश्‍वरसे थे म्राङ्जी, हैन? परमेश्‍वरदा था तजी। जमाहेन्‍से परमेश्‍वरसे स्‍यामुएलदा तिग सुङ्जी भिमा चु भन्‍दा ङाच्‍छा च्‍याजी भिसम सावलदा ङाइ ग्‍ले स्‍होबाला लागिरी ङा औदिन दुःखित तमुला। ङाला सेम सुख मुला। ङा ताङ्बा आरे, तिले भिमा ङाइ थेदा खाह्रङ्बा लसी ङाइ थेदा ग्‍ले स्‍होजी, तर थेसे तिनी ङाइ पाङ्बा ताम आङ्‌यान्‍बासे लमा, ङाला आज्ञा उल्‍लङ्घन लबासे लमा सावलदा ङा चु ग्‍ले स्‍होबा तामरी ङा औदिन ङाला सेम स्‍होबा मुला भिसी परमेश्‍वरसे स्‍यामुएलदा पाङ्जी। लमा थेला ग्‍लारी एसे अर्गु ग्‍ले नियुक्त लउ, अर्गु ग्‍ले स्‍होउ भिसी स्‍यामुएलदा पाङ्जी। ओच्‍छे चुनोन ताम भोर्सी सावल मुबा ग्‍लारी स्‍यामुएल निजी कि एसे तिग लबा चु? तिले चुह्रङ् लबा भिमा अझ सावलसे तिग पाङ्जी भन्दाखेरि था तबा ह्रङ्‌ले ङाइ तिग लजी स्‍याम? ङाइ तिगिन लबा आरे। ङाइ परमेश्‍वरला आज्ञा ङाइ ङ्‌यान्‍बान मुला, परमेश्‍वरला कुल्‍बा ताम ङाइ पाङ्‌बान मुला भिसी पाङ्‌मा स्‍यामुएलसे तिग सुङ्जी? चु ओह्रङ् भिसम चु ग्‍यु दुगुला आवाज खाङ्से खजी? चु मे बहर दुगु ङ्‌याबा काइ खान्‍ग्‍याम मी थेबा? चु त परमेश्‍वरसे एदा तिग पाङ्जी? ते तिग सुङ्जी कि जम्‍मान इजा ग्‍युगदे, इजा जम्‍मान रा, इजा बहरगदे जम्‍मान तिगिन आभउ, टाङ्गा दुगु आभउ भिसी परमेश्‍वर सुङ्बा आहिन? तर तिनी ह्राङसे मी चु जम्‍मान भजी। होइ लमा ह्राङसे परमेश्‍वरसे कुल्‍बा ताम आङ्‌यान्‍नी। तर सावलसे अझैनोन थे ह्राङला पाप थे स्‍वीकार ल भन्‍दा तिग पाङ्जी भिसम, आहिन, चु मी ङन्‍से झन परमप्रभु परमेश्‍वरदा सेम निबा झन छोबा छोबा छिमुबा इजा पशुगदे, छिमुबा बहरगदे, छिमुबा इजा रागदे ग्‍युगदे ङन्ना लागिरी हिन्जु, चु परमप्रभुला लागिरी हिन्ना भिसी इटले शाऊलसे अझ शामूएलदा जोहाब पिन्बासे लमा शामूएलसे तिग सुङ्जी भिसम चाहिँ इजा 22 पदरी, 15:22 री तिग मुला, परमप्रभु परमेश्वर चा इजा होम बलिदेन, इजा पशुला बलि भन्दा, जम्मान भन्दा परमेश्वर सेम निबा ताम चाहिँ तिग मुला, परमेश्वरला आज्ञा ङ्यान्बा, परमेश्वरला से कुल्बा ताम ङ्यान्बा हिन्ना। भिसी चुह्रङ्ले पाङ्बा हिन्से बल्ल इजा शाऊलसे तिग भिजी होजा, दाहेन्से ङाग्यामसे पाप तजी, ङाइ ङाला म्हिगदेसे पाङ्बा ताम ङ्यान्जी। ओइसे लमा ङादेन छ्यामनोन फेप्खउ ह्राङ, ङादा थाख्लागो। तिले भिमा ङा अझैनोन चु इस्राएलला ग्ले तसी दोला। तर परमेश्वर ङाच्छान थे डिसिजन लसी, परमेश्वर ङाच्छान थे निर्णय लसी जिन्जी कि दाहेन्से शाऊलदा ङाइ इस्राएलला ग्ले स्होआस्हो, थेदा ङाइ चुग्यामसे भ्याङ्ला भिसी परमेश्वर ङाच्छान थे निर्णय लसी जिन्जी। ओइसे लमा अझैनोन शाऊलसे तिग पाङ्बा मुला शामूएलदा, ङादा थाख्लागो। ङादेन छ्यामनोन स्युगो भिसी पाङ्बासे लमा, तर तिग पाङ्जी भिमा चुरी शामूएलसे दाहेन्से एसे परमेश्वरसे कुल्बा ताम आङ्यान्बासे लमा, परमेश्वरला नीति एसे उल्लङ्घन लबासे लमा, परमेश्वरला विरुद्धरी एसे पाप लबासे लमा, दाहेन्से ङा एदेन छ्याम टिबारी आखम, र परमेश्वरसे एदा ह्राङदा ख्लाबा मुला, दाहेन्से ह्राङ चु इस्राएल य्हुल्साला जुन ग्ले मुला, थे ग्लेला थे सिंहासनग्याम एदा तेसी तेःबा मुला, परमेश्वरसे एदा भ्याङ्बा मुला। र परमेश्वरसे ह्राङ भन्दा ज्यबा चु य्हाङलान इजा इसे उसिला इजा य्हाङला छिमेकी ग्लेदा, म्हिदा परमेश्वरसे चु इस्राएल य्हुल्सा पिन्बा मुला। दाहेन्से ङा एथेन टिबारी खआखम, टिआखम भिसी शामूएलसे पाङ्सी शामूएल ह्राङला दिमरी दोबारी छ्याइजी चुरी, हैन? ह्राङला दिमरी दोसी सेबारी म्हाइमा थे शाऊलसे तिग लजी भिमा चा, थे शामूएलला क्वान्ना जो चुङ्जी। एकदम कसब लसी चुङ्जी थेसे, हैन? कसब लसी चुङ्बा जे आहिन, तर थे शामूएल भ्राना भ्राना थे पुइ दो होबा। तर इजा शाऊल जतिक हुन्छ एकदम घमण्ड, हैन? जब एकदम घमण्ड, एकदम कठोर थेला सेम, थे तबैलामा थेसे होजा शामूएलला से क्वान्बा कुन क्वान इटले चुङ्मा तिग तजी होजा, शामूएल भ्रबारी छ्याइजी, तर थेसे शामूएल इटले चुङ्सी आपुइबासे लमा तिग तजी शामूएलला क्वान ढेजी, हैन? शामूएलला क्वान ढेजी। शामूएलला क्वान ढेबासे लमा तिग पाङ्जी भिमा चुरी शामूएलसे, तिनी ह्राङसे खाह्रङ्ले चु क्वान ढेबा मुला, चु इस्राएल य्हुल्सा थेह्रङ्लेन ढेसीनम, दाहेन्से चु शत्रु राष्ट्रदा अथवा चु छिमेकी राष्ट्रला म्हिदा परमेश्वरसे पिन्बान मुला। दाहेन्से ह्राङ खाइमै तिनी परमेश्वर त्यहाँ धिरी च्याजी भिसम परमेश्वर घरि घरि थे सेम दोबा म्हि आहिन। परमेश्वर चाहिँ म्हि ह्रङ्बा आहिन। घरि तला भिबा, घरि आता भिबा, घरि आता भिबा, घरि तला भिबा। परमेश्वर थेह्रङ्बा परमेश्वर आहिन। परमेश्वरसे तिरेम थे निर्णय लसी जिन्माहेन्से थे जम्मान थे परमेश्वरसे निर्णय लसी जिन्ना। थे परमेश्वर खाइमै ह्राङला सेमा जैनोन जति परमेश्वरसे तिरो ले, तिले भिमा परमेश्वर चा म्हि ह्रङ्बा आहिन भिसी अन्तिम पदरी, 28 ला अन्तिम पदरी जुन शामूएलसे, के अरे, शाऊलदा पाङ्बा मुला। चु दिनहेन्से य्हाङसे लिच्छा च्याजी भिसम शाऊलला जीवनरी थे राजकीय थे अधिकार य्हाङसे खाइमै आम्राङ्नी, हैन? जैलेन चिन्ता, जैलेन फिक्री, हैन? जैलेन सुहाबा, खाह्रङ्ले खालि इजा ङाला इजा गद्दी खाह्रङ्ले बचब लबा, खाह्रङ्ले इजा दाऊद ङाला ग्लारी खबा ह्रङ्जी, खाह्रङ्ले दाऊददा साइबा, चुच्ची ताम दुख थे म्हाइबाला, म्हाइबाला, म्हाइबाला लजी। तर अन्तिमरी दिसी थे तिग तजी होजा, थे ह्राङसेन ह्राङदा साइदो अवस्था खजी। थेन परमेश्वरला विरुद्धला गे मुबा, हैन? शत्रुग्यामसे साइबा थे ठिकनोन मुबा, तर शाऊलसे तिग लजी भिमा चा, थे ह्राङला, थे जम्मान उजा थेला शत्रुगदेसे पूरै घेरब लमाहेन्से तिग लजी भिमा चा, थेसे ह्राङला सेना थेला झा सोमैनोन साइजी शत्रुगदेसे, हैन? तर लिच्छा थेसे जम्मान शत्रुसे घेरब लमाहेन्से तिग लजी भिमा चा, थेला आर्मीदा, थेला च्यासी टिबा आर्मीदा, चु जम्मान खतना आलबा म्हिगदेला याग्याम सिबा भन्दा ङादा साइगो भिसी पाङ्मा, थेला सेनासे थेदा साइबारी आखम्नी। थे साइबारी आखम्नी भिसी थे ह्राङसेन ह्राङला तरवार तेःसीनम, थे तरवार ह्राङले स्युसीनम, थे सिजी, शाऊल सिजी। शाऊल जीवनरी जुन दिन, जमाकुनुहेन्से शाऊलसे इच्छा लसैनोन, शाऊलसे तेरो क्रासैनोन, शाऊलसे परमेश्वरदा जतिन प्रार्थना लसैनोन, थे सिंहासन, थे राजगद्दी खाइमैनोन थे शाऊलला यारी आखनी, थे जैलेन थे तिथुनिर शत्रुला यारी परमेश्वरसे पिन्जी, ओह्रङ्ले लिच्छा निसी परमेश्वरसे दाऊददा पिन्बा य्हाङसे चुरी म्राङ्बा मुला। चु य्हाङ खण्डरी च्याजी भिसम चा परमेश्वरसे तिनी य्हाङदा घ्रेन जिम्मेवारी पिन्बा मुला, है? तिनी ह्राङनी दान्दे य्हाङला इजा तला, य्हाङला क्वानगदे, य्हाङला आस्याङगदे, दान्दे इजा व्हाइ गोबा, आराधना लबा, हैन? अझै य्हाङ जम्मान चुरी तिग मुला, विभिन्न य्हाङला सेवारी मुला य्हाङ। है, कोही पास्टर मुला, कोही एल्डर मुला, कोही बिजनेसम्यान मुला, है, कोही ह्राङ ह्राङला निजी व्यवसाय दुगु य्‍हाङ लबा, य्‍हाङदा जिम्‍मा पिन्‍बा गे हिन्‍ना। तर चु जम्‍मान भन्‍दा महत्त्वपूर्ण चा तिग मुला भिसम चा, परमेश्‍वरला वचन, परमेश्‍वरसे कुल्‍बा ताम, तिनी य्‍हाङदा तिग पाङ्बा मुला। परमेश्‍वरसे तिग सुङ्जी भिमा, ङाला वचन ङ्‌यानो। आहिन? ङाला वचन ङ्‌यानो, अझै वचन ङ्‌यान्‍बा जे आहिन, तर ओजा वचन अनुसार भ्रउ, वचन अनुसार गे लउ। तर य्‍हाङला समस्या तिग तजी भिमा तिनी य्‍हाङ वचन ङ्‌यान्‍बा, तर वचन अनुसार गे आलबा। आहिन? चु तजी भिसम चा तिग तजी भिसम चा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा जुन मौका मुला, पिन्‍बा मुला, पर दोन्‍बा मुला, परमेश्‍वर जुन एउटा अवसर दोन्‍बा मुला, सेवकाई, है, य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे जो सेवकाई पिन्‍बा मुला। तिनी य्‍हाङला जम्‍मान भन्‍दा य्‍हाङला एउटा चासोला विषय, य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा ताङ्ना लतोःबा ताम चा तिग मुला भिसम चा, परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङ थे अन्‍छार भ्रबा। तिग्‍दा भिमा, चु साइमनसे पाङ्जी कि होमबलि ओच्‍छे चा बलिदान भन्‍दा बढी चा परमेश्‍वरसे तिग सेम निबा मुला भिसम चा परमेश्‍वरला वचन थेःसी ङ्‌यान्‍बा र थे अन्‍छार भ्रबा। ओइसे लमा तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा जुन जिम्‍मेवारी पिन्‍बा मुला, जिम्‍मेवारी दोन्‍बा मुला, य्‍हाङएनोन तिनीले कठोर तजी भिसम, हैन? य्‍हाङ ह्रङ्‌बा म्‍हि चुरी ल्‍हानान मुला, हैन? ङा ह्रङ्‌बा म्‍हि ल्‍हानान मुला, ह्राङ ह्रङ्‌बा म्‍हि ल्‍हानान मुला। दान्‍दे इजा क्‍वान दुख मुला, गिटार मुला, गिटार ह्राप्‍बा म्‍हि दान्‍दे ल्‍हानान मुला। यम्‍बुरी, हेटौँडारी, पोखरारी, चु संसारभरिन जुन थिएन गिटार ह्राप्‍बा, तर गिटार ह्राप्‍सी परमेश्‍वरला महिमा लबा गे चा ह्राङ जेदा जिम्‍मा पिन्‍बा मुला। हालेलुया। हँ? अर्गु चा पिन्‍बा आरे, अर्गु संसारला म्‍हिसे गोबाला चुरी व्‍हाइ गोबाला, आहिन, गिटार ह्राप्‍बाला, थे व्‍हाइ गोबारी निबाला लागिरी न विभिन्न कम्पिटिसन मुला चुरी। इन्डियन आइडल मुला, नेपाल आइडल मुला, आहिन, भोइस अफ नेपाल मुला, जम्‍मान चु कम्पिटिसन मुला चु ह्राप्‍बारी, गोबारी, तर ह्राङदेन ङाला लागि चा आरे कम्पिटिसन लतोः। तिले भिमा परमेश्‍वरसे ङाच्‍छान दोन्‍जी मुला, चु जिम्‍मा पिन्‍बा मुला, आहिन? तिले भिमा थे म्‍हिगदेसे तिनी चर्चरी ह्राप्‍सै परमेश्‍वरला महिमा लसै भिसैनोन थेसे थे याङ्बा आरे। तिले भिमा थेदा पिन्‍बा आरे नि, आहिन? पिन्‍बा चा य्‍हाङ जेदा पिन्‍बा मुला। तिले भिमा साउलदाएनोन परमेश्‍वरसे ह्राङसेन थे परमेश्‍वरला इच्छामा आरेबा, तर इस्राएलदुगुसे पटक पटक ङन्‍दा चुरी ग्‍ले तोजी, ग्‍ले तोजी, ग्‍ले तोजी, हरेक पटक ग्‍ले तोजी भिसी पाङ्बा, ओइसे लमा परमेश्‍वरसे साउलदा ग्‍ले स्‍होजी। ओइसे लमा तर तिनी चा य्‍हाङ जुन जुन य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा दोन्‍बा मुला, तर य्‍हाङला इमान्‍दारीता परमेश्‍वर र य्‍हाङला तिरो आज्ञा पालन य्‍हाङसे लजी भिसम य्‍हाङला खजिबान सेवकाईग्‍यामसे य्‍हाङला जसरी इस्राएलला ग्‍ले साउलदा, इस्राएलगदेदा सुरक्षा लबाला लागिरी थे जिम्‍मा पिन्‍मुबा, तिनी य्‍हाङदेन य्‍हाङला जजाबा गेग्‍यामसे तिनी म्‍हिदुगु सोबा जिम्‍मा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा पिन्‍बा मुला। होलाम तिनी ह्राङदा कोइदा पास्टरला गे पिन्‍बा मुला, सेवा पिन्‍बा मुला, कोइदा एल्डरला सेवा पिन्‍बा मुला, कोइदा डिकनला सेवा पिन्‍बा मुला, कोइदा सुसमाचार प्रचारला सेवा पिन्‍बा मुला, कोइदा व्‍हाइ गोसीनाम परमेश्‍वरदा महिमा लबा थे सेवकाई पिन्‍बा मुला, कोइदा गिटार ह्राप्‍बा, कोइदा ड्रम ह्राप्‍बा, विभिन्न, विभिन्न। तर तिनी ह्राङसे, य्‍हाङसे मण्‍डलीरी, य्‍हाङसे चर्चरी घुर्की तसिनम, हैन? ङाइ आलनी भिसम चुरी वर्सिप खाल्‍से लबा, आराधना खाल्‍से लबा, ङाइ आह्राप्‍नी भिसम, ङाइ वचन बाँडबा आलनी भिसम खाल्‍से ते लबा चुरी? इटङबा घमण्‍ड, इटङबा अहंकार य्‍हाङसे लजी भिसम चा परमेश्‍वरसे साउल ह्रङ्‌बा राजादा मी भ्‍याङ्‍मुला भिसम ह्राङ मी य्‍हाङ मी खाल? हैन? य्‍हाङ मी जजाबा म्‍हि। ग्‍लेदा, प्रधानमन्त्रीदा, राष्ट्रपतिदा परमेश्‍वरसे भ्‍याङ्‍बा भिसम, सिंहासनग्‍यामसे तछि भ्‍याङ्‍बा भिसम य्‍हाङ मी खाल? हैन? खतिकी नान य्‍हाङ जजाबा म्‍हि हिन्‍ना। तसैनोन परमेश्‍वरसे तिग लमुला भिमा य्‍हाङदा जम्‍मादान परमेश्‍वरसे चु जिम्‍मेवारी दोन्‍बा मुला। होइलमा ह्राङनीदा य्‍हाङ चु पर्चङ्‍गे शिशुरले उत्साहित तगे कि ङाला वचन, ङाला तिनी परमेश्‍वरसे पास्टरला सेवकाई पिन्‍बा मुला, ङाला ह्राङलान व्यवसाय मुला, ङाला वकिल व्यवसाय मुला, ङा ह्रङ्‌बा वकिल चुरी ल्‍हानान मुला, सयौँ हजारौँ मुला, धद्दी लाइसेन्स च्याजी भिसम 18,000 भन्दा बढी वकिल मुला, हैन? ओते 18,000 वकिल न्‍हङरी वकिल गे लबा, तर परमेश्‍वरला सेवकाई गे लबा हुजा, ङा जेदा पिन्‍जी नि। जम्‍मान वकिलदा पिन्‍बा आरे, थे 18,000 वकिलदा जम्‍मादान पिन्‍बा आरे, थे मौका पिन्‍बा आरे, तर ङा जेदा पिन्‍बा मुला, है? ओइसे लमा परमेश्‍वरसे गदे घ्रेन गे ङाला जीवनरी लबान मुला। तिनी ह्राङला जीवनरी ह्राङ जुन गे लबान मुला, अर्गु जम्‍मान म्‍हिदा पिन्‍बा मुला, तर परमेश्‍वरला सेवा लबा जिम्‍मा अर्गु म्‍हिदा पिन्‍बा आरे। थेदा संसारला सेवा लबा जे पिन्‍बा मुला। खराले पैसा सोबा, खराले म्‍हिदा अन्याय लबा, हैन? खराले भ्रष्टाचार लबा, थेला दिन दिन दिमाग न थेजी मुला। तर तिनी य्‍हाङ जाता, य्‍हाङसे सेबा जजाबा सिपग्‍यामसे, य्‍हाङसे सेबा गोबा जजाबा सिपग्‍यामसे, य्‍हाङला व्यवसायग्‍यामसे, य्‍हाङला इजा, जुन य्‍हाङला इजा उत्‍ते व्‍हाइ गोबा, हैन? गिटार ह्राप्‍बा, ड्रम ह्राप्‍बा, मादल ह्राप्‍बा, हैन? खेतीपाती अथवा कुनैला अर्गुन इजा ख्रीष्‍टियन सेवकाई तखमला, है? चु जम्‍मान परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा वोद्दोन पिन्‍बा आहिन। परमेश्‍वरला विशेष योजना मुला। थे योजना चा तिग मुला भिसम चा य्‍हाङला सेवकाईग्‍यामसे ल्‍हाना भन्‍दा ल्‍हाना म्‍हि प्रभुरी खबारी खम्‍गै, है? ल्‍हाना भन्‍दा ल्‍हाना म्‍हिसे जीवन याङ्बारी खम्‍गै। होइलमा तिनी ल्‍हानान म्‍हिगदे संगति आखबा, संगति आम्‍हाइबा लमुला, है? तर संसाररी तिखे चुह्रङ्बा धिन खला कि ङा मण्‍डली निसै भिमाएनोन मण्‍डली वाङ्‌आम्‍याङ्बा धिन। है? य्‍हाङसे ओजा तिरो इजा तिरो बुद्धि मुबादेन बुद्धि आरेबा थे म्रिङम्‍हेमेदुला, थे उखान च्याचुन थेरी मुला, है? ब्‍याहुला स्‍याप्‍बारी निमा धुइरी, म्‍हाछा स्‍याप्‍बारी निमा धुइरी, इजा तिरो थे म्रिङम्‍हेमेगदे, बुद्धि मुबादेन बुद्धि आरे म्रिङम्‍हेमेगदे निजी। बुद्धि मुबादुसे ङाच्‍छान ह्राङला लागिरी छ्‌युगु भोर्सी निजी, तर बुद्धि आरेबागदे तिग लजी? छ्‌युगु आभोर्नी, आहिन? तर जब थेन्‍ना छ्‌युगु जिन्‍जी, थेन्‍से अर्गु ओजा बुद्धि मुबा म्रिङम्‍हेमेदा, थे आङागदेदा छ्‌युगु ह्रीजी, थेन्‍दुसे आपिन्‍नी, तिले ङन लागिरी तोः भिजी। त थेन्‍दुगु बजाररी छ्‌युगु म्‍हाइबारी निम्‍ति तजी, म्‍हाछा दोखजी। म्‍हाछा दोखजी, ओजा छ्‌युगु मुबा बुद्धि मुबा म्रिङम्‍हेमेगदे थेन न्‍हङरी वाङ्‌जी, पूरान ढोका बन्‍द लजी। तर बाहिर लिच्‍छा बजार गिमी छ्‌युगु भसीम खजी, आहिन? बत्ती दियो, बत्ती म्राबान मुला। ढोकारी निखै, निखै ओटी ढोका ढकढकेब लजी। हँ, ङाएन खसै, ङाएन दोखजी, म्राप ठोङले भिमा त प्रभुसे तिग सुङ्जी, ङाइ एनीगदेदा आसेनी, ल जाऊ। खेल खतम, आहिन? खेल खतम। आसेनी। होइलमा तिनी दाइसे चु जम्‍बुलिङरी तिरेम मण्‍डली ङा निसै, चर्चरी निसै, संगतरी निसै भिमा, म्‍हि ङादा म्राप ठोङले, ङादा जुमरी लिङ्क पुइखौले, ङा संगतरी ज्वाइन तसै भिमा, चुह्रङ्बा धिन खला, ह्राङ खाला ङन्‍से आसेनी। ह्राङदा जुम लिङ्क पिन्‍बारी आतबा भिबा धिन खला, च्‍यागो, है? तिले भिमा, य्‍हाङसे नेग्लिजेन्स लजी नि, य्‍हाङसे हेलचेक्र्याइँ लबासे लमा, य्‍हाङसे परमेश्‍वरला आज्ञा आङ्‌यान्‍बासे लमा, परमेश्‍वर सुङ्बा ताम आङ्‌यान्‍बासे लमा, थे धिन चुरी खला च्‍यागो, है? तिले भिमा, इजा ङाइ ङाच्‍छा पाङ्बा ह्रङ् मुला, इजा 1954 री नेपालरी अन्तर्राष्ट्रिय हिन्दूगदेला ग्रेन सम्मेलन तजिम क्या। ओच्‍छे ओजा सम्मेलनरी चा इजा इन्डियाग्‍यामसे डाक्टर अम्बेडकरला टिमएन खजिर। डाक्टर अम्बेडकर भिबा चा ओजा तिरो इन्डियाला संविधान सोमा धुइरी एकदम घ्रेन थे गे लबा म्‍हि। चु यम्बुरी खसी थे अन्तर्राष्ट्रिय हिन्दू सम्मेलन जिन्‍माहेन्‍से तिरेम पशुपति मन्दिर निदोजी भिसी थेरी निमा धुइरी तिग तजी भिमा ओजा पशुपतिला गेटरी जोगी गिकसे त्रिशूल पुइसी चिजिर क्या। चु एनीदुगुन चु न्‍हङरी वाङ्‌आम्‍याङ्बा। तिले हुन वाङ्‌आम्‍याङ्बा भिसम चा डाक्टर अम्बेडकर भिसम चा इजा कथित दलित भिमुला नि तिनी नंगर, आहिन? दलित जातिला, हिन्दू हिन्‍ना तर दलित जातिला। तर गाते थेबा पवित्र ग्‍लारी निदोजी, वाङ्दोजी भिमा ओजा जोगीसे वतोक्तो वाङ्‌आपिन्‍नेर। जम तिग पाङ्‌जिर जमा धुइरी डाक्टर अम्बेडकरसे तिग सुङ्जिर भिमा, पाङ्जिर भिमा, तिरेकुनु चुह्रङ्बा धिन खला। चुरी ढोकारी चिबा म्‍हिसे, इजा पशुपतिला ढोकारी चिबा म्‍हिसे, इजा ग्‍यामरी भ्रबा म्‍हिगदेदा, ङन्‍ना मन्‍दिर वाङले, ङन्‍ना मन्‍दिर वाङ, ङन्‍ना मन्‍दिर च्‍यागो भिसी वाइबल वाइबल कि ङ्‌योइबल ङ्‌योइबल ललार क्या। तर खालै म्‍हि आवाङर थेरी। खालै म्‍हि आवाङर क्या। थेह्रङ्बा धिन खला र। इजा रिलिजन इन अफ नेपाल इजा किताबरी ओजा त ओजा लेखकसे ब्रिमुला, है। होइलमा संसाररी चा वाङले भिमा वाङ्बा म्‍हि आस्‍याप। है। तर चर्च इजा ख्रिस्टियानिटी चा ङा वाङसैले भिमा वाङ्‌आम्‍याङ, है। इसे चा वाङले भिमा आवाङ्बा, आवाङ। तर इसे चा य्‍हाङला चा इजा चर्च, इजा य्‍हाङला चा प्रभुला राज्‍य चा तिग चा, ङा वाङसै, हँ, ङाएन खसै भिमाएनोन जम्‍मान ढोका बन्‍द लसी तिग तला हुन्छ। एला, एदा ङाइ आसे, ए खाला पाङ्ला जमा धुइरी। प्रभु 2021 सालरी विभिन्न य्‍हुल्‍साग्‍याम ङनी तामाङगदे संगति लबा, ह्राङला मिन थीबा, व्‍हाइ गोसी, तामाङदुगु सुसमाचार प्रचार, ह्राङसे आसेनी ङादा? प्रभुसे सुङ्ला, अहँ, ङाइ फिटिक्कन आसेनी, ह्राङ खाला भिसी प्रभुसे सुङ्बा धिन खला। होइलमा तिनी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे घ्रेन जिम्‍मा दोन्‍बा मुला। चु जिम्‍मादा य्‍हाङसे साउलसे ह्रङ् लसी आहिन, तर एकदम परमेश्‍वरला वचन अन्‍सार य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे पिन्‍बादु जम्‍मान सेवकाईदा, जम्‍मान जिम्‍मेवारीदा य्‍हाङ जम्‍मासेन एकदम बुद्धिमत्ता रूपसे य्‍हाङसे गे लगे। ओच्‍छे य्‍हाङ जम्‍मान, कि तिले भिमा परमेश्‍वर य्‍हाङदा तिगी न तिगी य्‍हाङदा परमेश्‍वर दोन्‍बा मुला क्या। य्‍हाङ सेसै आसेसै य्‍हाङला योग्यता अन्‍सारला, य्‍हाङला योग्यता अन्‍सार परमेश्‍वरसे ह्राङ ह्राङसे सेबा गेदुगु परमेश्‍वर य्‍हाङदा दोन्‍बा मुला। ओच्‍छे थेनोन गेग्‍यामसे य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा महिमा लइ, परमेश्‍वरदा जय जयकार लइ। ओच्‍छे य्‍हाङला जम्‍मान सेवकाईग्‍यामसे म्‍हिगदे सोबारी खम्‍गै, म्‍हिदुला गुङरी परमेश्‍वरला राज्‍यला बारेरी थेबारी खम्‍गै भिसी ङाइ ह्राङनीदा उत्साह पिन्‍बान ङाइ दान्‍दे चु ङाला ङाइ तिनीला बचन चुरीन थान्‍गे। दान्‍दे य्‍हाङ चु बचनना लागिरी ङा प्रार्थना लगे। ओच्‍छे य्‍हाङ बाँकी सूचनारी निला। या, या, जम्‍को य्‍हाङ प्रार्थना लगे। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा दान्‍दे ल्‍हानान थुजेछे मुला। ह्राङ परमेश्‍वरसे ङनी जम्‍मादान ङन्‍ना योग्यता अन्‍सार, ङन्‍से सेबा, ङन्‍ना ल्‍हुइ अन्‍सार ह्राङ परमेश्‍वरसे विभिन्न सेवकाई दोन्‍बा मुला। चु सेवकाईदा ङन्‍से प्रभु थे राजा साउलसे ह्रङ् लसी आहिन, तर एकदम ह्राङ परमेश्‍वरला वचन अन्‍सार, परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍बा ओच्‍छे थे अन्‍सार भ्रसिनम ह्राङ परमेश्‍वरदा महिमा लबारी खम्‍गै। ह्राङसे तिनी साँच्‍चिन प्रभु ङन्‍ना सेमगदे एकदम नरम, नम्र ह्राङसे सोपिन्‍गो। वरङसा प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरदा जहिलेन ङन्‍से महिमा लबारी खम्‍गै। ङन्‍ना गेग्‍यामसे, ङन्‍ना बोली बचन हरेकग्‍यामसे ह्राङ परमेश्‍वरला राज्‍य विस्तार तबारी खम्‍गै भिसी नाम प्रार्थना लला। चु जम्‍मान बिन्ती प्रार्थना लला येशू प्रभुला मिनरी। आमेन।